जय चाला। जय चाला। जय करम बाबा। जय करम बाबा। बहुत कोहा शक्ति चाला आयो मइय्याँ रई और ई शक्ति गही उदाहरण इन्ना धरम बाबस ओपा पद्दन ती बरचका रअस, ईस एका हूँ पोल्ला लियस, इज्जा हूँ पोल्ला लियस, लेकिन जैसे ही धर्मेस सरना एड़पा शाखा नंबर 1, पिंकी धरम आयो गुसन इसन बरचस और ईस तेकरी अर्जी बिनती मंजा, पूजा मंजा और ईस तेकरी एका हूँ लगदस और ईस गे पूर्ण विश्वास मंजा कि चाला आयो गही शक्ति बहुत शक्ति रई और इन्ना ईस गे जो शक्ति और ईस गे जो ताकत एकना गही, कछनखरना गही और आत्मविश्वास गही बहुत ही कोहा ख़क्खरआ लगी। तो ई लेखा बहुत अक्कुन उदाहरण ख़क्खरआ लगी और बहुत उदाहरण तेंगा गे अक्कुन नमा गे खुश लग्गो कि और भी इसन बरनर या एंग्है गुसन बरनर और भी धर्मेस सरना एड़पन कालनर होरमा आलर एका हूँ पोल्लनर, चलरआ हूँ पोल्लनर आर हूँ ठीक मन्नर कालनर। तो सही नू एन इन्ना सचमुच निमन होरमारिन बआ बेद्दन कि नीम होरमर बढ़िया से पत्तर के और अपन धरम नू विश्वास नना, अपना धरम बहुत ही महान है। तो अपना सरना झंडा नू विश्वास नना, सरना झंडा इन्ना इस तरह के एका लगदस और कुद्दा लगदस, बोन किन्नी थोड़ा थोड़ा एकर के एदा चे तनी थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का। तो ई लेखा ई धरम बाबस रअस ईस एका हूँ पोल्ला लियस और अक्कुन ईस अपने से इजअर की भी एका लगदस और झंडा गही सहारा या शक्ति गने इन्ना कुद्दा लगदस। जय करम बाबा। जय करम बाबा। जय सरना। धरती पर नाही धरती, मंदरो धरती धर्मे बाबा, एकासे ननी नेकासे, करन तुले धरती नेका ने धरम एड़पन ती लेके, धरम एड़पन ती लेके, निंग्है नाम ननी गुहार नना लगदम, इन्ना नी नेरे बेटी, सच्चाई ही सच्चाई शक्ति, एकासे तेंगा गे रअदम, इंग आयम, इन्ना नीन सच्चाई लेकर तेंगा गे रअदी, निंगा गे होरमन सवाल जवाब दे तेंगा मनो, एक अंधा आदमी जय चाला आयो, जय करम बाबा, जय चाला आयो, जय चाला आयो, जय चाला आयो। जय सत्यनारायण बाबा। जय सत्यनारायण बाबा। जय सत्यनारायण बाबा। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय चाला आयो। लेके बेथा धरती पर नाही धरती, मंदरो धरती धर्मे बाबा, एकासे ननी नेकासे, करन टोली धरती नेका ने धरम एड़पन ती लेके, होरमी धरम एड़पन ती लेके, निंग्है नाम ननी गुहार नना लगदम, इन्ना नी नेरे बेटी, सच्चाई ही सच्चाई शक्ति, एकासे तेंगा गे रअदम, इंग आयम, इन्ना नीन सच्चाई लेकर तेंगा गे रअदी, निंगा गे होरमन सवाल जवाब दे तेंगा मनो,